Мендвт, күндтә телехәләчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Урубҗура Амулң. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин шатрин федерац шин президент шүүҗ авв. Эн үүл ода цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев эзлв. Урднь федерациг һардҗ йовсн Эрдем Карнушкаев вице-президентин үүл даахмн. Шин президентиг таңһчин шатрин федерацин гешүдин хургт цуг делегатнр дөңнв. Эврә көдлмштән баһчудт оньг тусхаҗ, марһа белдлһнә көдлмшт цифровой технологь олзлҗ белдврин чинр өөдлүлхин тускар федерацин шин президент келв. Промышленность делгрүллһнә көрңгин Хальмг филиал промышленностин халхар көдлҗәх организацмуд болн арһлачнрт льготн займ өглһнә эрлһиг бизнес делгрүллһнә цутхлңгин ул деер авчана. Шин структур өөдән чинртә эдл-уш болн һазадын орнас импортын ормд эдл-уш һарһдг арһлачнрт өгхмн. Көрңгин зура баһ болн дунд бизнест өггдхмн. Ода бизнесин төлә 10 зура 7 җиләр 1-әс авн 3 процентәр көдлҗәнә. 10-ас авн 500 сай арслң мөңг кредит авч болҗана. Мөңгнә 90 процентнь федеральн хазнас, 10-нь региона хазнас илгәгдхмн. Экономикин болн хулд-гүүлгәнә министр Дмитрий Троицкин келсәр, таңһчд промышленн производств уга. Дәкәд болхла электр күчнә үнн ик болсар, промышленность делгрүллһнә көрң эрлһс хәәҗәнә. Хальмгт хойр сар дундур үлү регион залдг цутхлң көдлҗәнә. Иргнмүдиг үүмүлҗәх төрмүд йилһҗ, цаглань сән кевәр хаһлҗ, урднь иим төрмүд эс босх бәәдл тогтах күцл бүрдәҗәнә. Социальн сетьд босхгдсн төрмүд болн сурврмуд шишлң программар хәләҗ хаһлхмн. Цутхлңгин көдлмшин тускар мана дарани зурцд. Давсн җилин чилгчәр Хальмгт регион залдг цутхлң секгдсмн. Әрәсән президентин Владимир Путина даалһврар цуг регионмудар ЦУР эклҗ көдлсмн. Эн иргнмүдлә хәрлцә тогтагдг төсв болҗана. Хальмгт ЦУР социальн сетин мониторинг кенә. Дәкәд болхла платформ ведомствин сайт болһнд әмтнлә хәрлцә тогтана. Эн җилин эклцәс авн 300 һар эрлһс болн тоолвран медүлсн йовдл тоод авгдв. Яһҗ министерствин эс гиҗ ведомствин специалистнрла харһх болн усар тетклһнә сурврмуд тәвгднә. Таңһчин әмтиг үүмүлҗәх төр ЖКХ болҗ һарв. Эн тоод канализацин, түләнә, уульнцд герл өглһнә, ора, лифт, олна һазр яслһна болн нань чигн олн төрмүд орна. Таңһчар әмтнәс орсн эрлһәр кеҗәх көдлмшиг шишлң картар медҗ болҗана. Муниципальн негдлт болһн ямаран төр әмтиг үүмүлҗәхиг картын өңгәр меднә. Иим кевәр ахр кемд хаһлгдх һол төр йилһгднә. Улан герл үзсн деерән тер кемд төриг хаһлх кергтә. Ода 900 эрлһ бәәнә. Эднәс 600-нь COVID-19-әс авх вакцинацин төр болҗана. Босхҗах төрмүдин ик зунь таңһчин әмтиг йосндан үүмүлҗәх төр болҗана. Зәрм төрмүд хаһлхин төлә мөңгн кергтә. Болв босхҗах төрмүдин ик зунь дааврта улс ахр кемд күцәҗ чадна гиҗ региона ЦУР-ин һардач Арлтан Бамбышев келв. Сүл нег цутхлңгин хаһлсн төр 15 җилмүдин эргцд Кир Базарин въездд герл өгх керг болв. Организац эклҗ көдлсн цагас авн хойр дундур сар давв. Болв ашнь сән гиҗ темдглҗ болҗана. Энүнә нилчәр олн әмтн болн йосна һардврин хәрлцәг шин кевәр тогтахд дөң күргҗәнә. Медҗәнәвидн, ахр кемд төр хаһлхувидн, дәкҗ иим бәәдл болшго гиҗ цутхлңгин көдлмшин тускар келҗ болҗана. Әәдрхнә областин бәәрн күүг цол бәрҗәх улст мөңг өгсн йовдлыг полицейскүд йилһв. 2018-гч җиләс авн 2020-гч җил күртл гемшәгдҗәх күн Яшкулин района малын гем сөрдг станцин болн региона ветеринарин заллтын көдләчнрәс худл ветеринарн цаас авч, 170 миңһн һар арслң мөңг өгсмн. Росгвардин шишлң подразделенин чидләр залу күн бәргдв. Үүл дааҗах улсин туст мөшклһнә комитет уголовн керг эклв. Ода цуг Закаевцин бәәдл йилһгдҗәнә. Әрәсәд 2 сай үлү әмтн коронавирусас «Спутник V» вакцин келһүлв. Эврә дурар вакцинац келһүлһнә керг-үүлдврмүд цуг регионмудар давҗана. Хальмгт эн өдр 5000 шаху күн вакцин авв. 2020-гч җилин чилгчәр таңһчур 1300 вакцин ирсмн. Лу сарла таңһч 4500 вакцин авв. Ковид-19 гемәр гемнҗәх улсин то баһрсн учрар инфекционн госпитальмуд Хар Һазра, Приютна, Үстин болн Ик Буурла районар хаагдв. Эн больниц урдк кевәр зураһар көдлҗәнә. Эн җил 49 баһ наста экнрт нег саам авдг 30000 арслңга мөңгнә дөң илгәгдв гиҗ социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министерств зәңглв. Эн дөңгиг региона үр һарһсн кемд өгдг келн-улсин «Демография» төсвәр өгнә. Таңһчин Толһачин зәрлгәр эн дөңцл мөңгиг 2019-гч җилин туула сарин 1-әс авн 2024-гч җилин бар сарин 31 күртл үр һарһсн 25 нас күрәд уга экнр авч чадҗана. Негдгч өгдг мөңгнә кемҗән 30000 арслң мөңг тогтана. 2022-гч җил ясх олна һазрт дууһан өглһнә негдгч девсң давв. Элстин олна комиссин сүүрт балһснд сән таал тогталһна төсв бүрдәлһнә йовудт хотл балһсна әмтнәс орҗ ирсн эрлһс хәләгдв. Энүнә ашар эн тоод Молодежный парк, Героймудын аллей болн «Родина» сойлын цутхлңгин өөр бәәх парк болн сквер орв. Һазр болһнд эврә дизайн белдгдхмн. Мөрн сарин 26-ас авн хөн сарин 30 күртл федеральн платформд дууһан өглһнә хойрдгч девсң давхмн. Энүнә ашар ясгдх нег олна һазр шүүҗ авгдхмн. Хальмгт негдсн государственн шүүвр авдг экспертнрин сурһуль эклхмн. Һурвн өдрмүдин эргцд багшнр тренингд, лекцд, семинармудт орлцхмн. Сурһулин йовудт федеральн некврәр кесн көдлмшиг шинҗлх медрл специалистнр багшнрт өгхмн. Энүнә хөөн эксперт ЕГЭ платформд онлайн зачет өгч, һол, ах эс гиҗ һардҗах экспертин чинр авхмн. Барин герт «Байрта» газетиг җилин түрүн өрәлд бичүлҗ авсн улс дунд үнтә мөрә шүүҗ авсн улс белгән авцхав. 2021-гч җилин түрүн өрәлд газетиг 1300 күн бичүлҗ авв. Эднәс 812 күн эн байрт орлцв. Умшачнр 27 мөрә шүүҗ авцхав. Һол мөрә, смарт-телевизориг, Олна Хүүвин депутат Батор Адучиев бүрдәв. Дәкәд умшачнр фитнес-буһу, фен, миксер болн нань чигн олн мөрәс шүүҗ авцхав. Һол мөрәг Валентина Буратаева шүүҗ авв. Цуг мөрә шүүҗ авсн әмтнә нерд өрк-бүлин газетин лу сарин тойгт барлгдхмн. Хальмгин үндсни интернет-радион площадк деер негдсн хальмг келнә онлайн кичәл давхмн. Нарт делкән төрскн келнә өдрт нерәдгдсн трансляц сурһулин учрежденьст лу сарин 20-лә 10 часла эклхмн. Хальмгин тууҗар соньмсҗ, келн-улсин үндсни зөөр меддг баһчуд өскх күцл тәвгдҗәнә. Кичәл келн-улсин интернет-радион соцсетьд давхмн. Мөч тату улс дунд давсн чемпионатд Хальмгин спортсменмүд диилвр бәрцхәв. Марһан Орёл балһснд давв. Әрәсән 20 регионмудас 100 һар күн хурв. Хальмгас таңһчин адаптивн сойлын болн спортын цутхлңгин спортсменмүд орлцв. Хойрдгч орм Рустам Термитов 55 чиңнүр күрәд уга спортсменмүд дунд эзлҗ, Әрәсән спортын мастер нериг батлв. Алтн медаль Әрәсән спортын ачта мастер, 90 чиңнүртә спортсмен Насир Халиков авв. Дәкәд болхла мана спортсменмүд Улан Шараева, Арслан Петров, Наталья Сюкиева, Виктория Надбитова мастер спортын кандидат нерән батлцхав. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.